ꓟꓲ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓐꓴ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓓꓳ ꓫꓱ ꓔꓯ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓜꓶꓻ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓓꓳ ꓫꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓜꓶꓻ ꓓꓽ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓓꓳ ꓫꓱ ꓔꓯ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓓꓳ ꓫꓱ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓔꓯꓹ ꓪꓴꓸ ꓗꓴꓷꓼ ꓔꓯ ꓧꓶꓽ ꓒ ꓡꓰ ꓓꓶꓽ ꓡ ꓠꓬ USA ꓟꓯꓼ ꓔ ꓙ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓓꓴꓽ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓔꓯꓹ ꓪꓴꓸ ꓗꓴꓷꓼ ꓔꓯ ꓜꓲꓽ ꓜꓲ ꓑꓰꓹ ꓑꓰꓹ ꓓꓶꓽ ꓡ ꓠꓬ ꓔꓯꓹ ꓪꓴꓸ ꓗꓴꓷꓼ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ USA ꓟꓯꓼ ꓔ ꓙ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓐꓰ USA ꓗꓴꓷꓼ ꓙꓵꓽ ꓢꓴ ꓙꓳ-ꓮꓲ-ꓐꓯ-ꓓꓴ ꓡꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ 2022 ꓘꓳꓼ 5 ꓦ ꓟ 23 ꓠꓬꓲ ꓕꓽ ꓕꓱ ꓩꓴ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓧꓶꓽ ꓗꓴꓷꓼ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓔꓯꓹ ꓪꓴꓸ ꓗꓴꓷꓼ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓵꓽ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓢꓪꓸ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓓꓳ ꓫꓵ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓴꓽ ꓕꓲ ꓟꓴ ꓠ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓡꓰꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓓꓴꓽ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓟꓬ ꓟ ꓗꓴꓷꓼ ꓟꓴꓽ ꓙꓵꓸ ꓠꓽ ꓙꓱꓽ ꓣꓴ ꓘꓹ ꓙꓵꓻ ꓢꓴ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓴꓽ ꓕꓲ ꓟꓴ ꓠ ꓠꓬ 2022 ꓘꓳꓼ 5 ꓦ ꓟ 23 ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓼ ꓡꓲ ꓙꓵꓻ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓧꓶ ꓕꓽ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓙ ꓖꓴ ꓫꓱꓽ ꓡꓳ ꓬꓲ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓡꓰꓳ꓿ ꓮꓽ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓴꓽ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓟꓳꓽ ꓟꓸ ꓒ ꓪꓴꓻ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓡ ꓢꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓪ ꓢꓴ ꓝꓮꓲ ꓕꓯ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓶꓼ ꓓꓴꓽ ꓫꓵꓹ ꓓꓴꓽ ꓚ ꓟꓸ ꓙꓰ ꓢꓴ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓒꓽ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓟꓸ ꓒ ꓪꓴꓻ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓢꓸ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓬ ꓟ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓡꓽ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓱ ꓣꓳ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓬꓲꓻ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓪ꓿ ꓫꓵꓻˍ ꓕꓯ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓲꓽ ꓠꓽ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓪꓴꓽ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓴꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ꓿ ꓟꓸ ꓒ ꓟꓴꓽ ꓕꓲ ꓟꓴ ꓠ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓡꓰˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓞꓲꓼ ꓠꓽ ꓠꓲ 101 ꓘꓳꓼ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓓꓵ ꓟꓽ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓮꓳ ꓜꓴ ꓕꓯ ꓫꓵꓻˍ ꓟ ꓓꓳꓽ ꓙ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓟꓬ ꓟꓸ ꓗꓴꓷꓼ ꓙꓵꓽ ꓢꓴ ꓮꓳ ꓔꓲꓸ ꓢꓰꓽ ꓮꓳ ꓔꓲꓸ ꓛꓳꓽ ꓐꓰ ꓮꓳ ꓪꓰꓸ ꓟꓲꓸ ꓪꓴꓻ ꓡꓯꓼ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓘꓳꓼ ꓒ ꓐꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓙꓵꓽ ꓦꓲ ꓙꓵꓽ ꓢꓴ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓮꓳ ꓜꓴ ꓕꓯ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓸ 2022 ꓘꓳꓼ 5 ꓦ ꓟ 23 ꓠꓬꓲ ꓠꓯꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓽ ꓫꓵꓻꓳ꓿ ꓮꓽ ꓬꓲ ꓫꓵꓻˍ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓞꓲꓼ ꓠꓽ ꓠꓲ 48 ꓘꓳꓼ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓪ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓡꓯꓸ ꓡ ꓢꓲꓽ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓲꓽ ꓟꓽ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓡꓱꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓻ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓦꓲ ꓡꓰꓳ ꓐꓰ ꓟꓬ ꓟꓸ ꓗꓴꓷꓼ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓡ ꓚꓱꓹ ꓖꓪ ꓙꓱ ꓙ ꓒ ꓡ ꓟꓳ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓡꓯꓸ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓫꓬꓹ ꓥ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓟꓴꓽ ꓘꓴꓽ ꓟ ꓘꓶꓸ ꓛꓲ ꓢꓴ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓻ ꓫꓵꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓢꓪꓽ ꓔ ꓐꓷ꓿ ꓠꓯ ꓠꓯ ꓔꓴ ꓡ ꓕꓽ ꓡꓱꓸ ꓓꓳꓽ ꓬꓲꓼ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓙ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓯ ꓞꓲ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓛꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓖ ꓟꓽ ꓟꓶꓽꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓟꓬ-ꓟ-ꓟꓯꓼ ꓗꓷ-ꓢꓷ ꓗꓪ ꓚꓳ 2021 ꓘꓳꓼ 2 ꓦ ꓟ 1 ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓞꓹ ꓢꓴ ꓚꓰꓼ ꓐꓰ ꓪꓯꓸ ꓟꓲ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓣꓴ ꓡꓴꓽ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓯꓼ ꓠꓲ ꓣꓴ ꓡꓴꓽ ꓚꓲ ꓚ ꓪ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ 2021 ꓘꓳꓼ 6 ꓦ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓲ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓓꓳ ꓫꓵ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓓꓰꓽ ꓥ ꓢꓴ ꓪ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓓꓳ ꓫꓵ ꓠꓽ ꓡꓳꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓡꓯ ꓧꓪꓹ ꓧꓪ꓿